Jeunes gens, mo krié jeunes filles, mo krié jeunes gens, mo krié jeunes filles. Aujourd'hui, donc, c'est rougay la morue que nous a fait avec un petit rougay brinjèl aussi. Et après, un petit peu de brède, oui, parce que la mi dan le jardin, mi sava fé un petit peu de brède. Mi koup lé brèd, é apré nou retrouv anou in ti linstan, parske sé Toto ki kuizine la, tout suit la, dan lémisyon d'ojourdui, in. Bon, apré, li sra pa tousèl, nora Abon avèk li, nora Malo avèk li, nora tout le moun sra avèk li la. Mé bon, alé, a tout a lèr. É voila lé brèd, brèd tonm pous. Oh la la, li lé pti, mé la di amoin konmsa li lé bon. Li la fine ariv bon. Néna in ti pé brèd la, in ti pé zinzanm, épi in pé zoignon vèr, in. Bon, zoignon vèr i fé in ti pé frèl, frèl, mé lé pa grav, in. Alé, j'y vais. Alor, sé koi la kuizine zordi la ? Mi koné pa, mi voi brèd la. É ou atann la lim de fé, ti la ? La lim de fé, brèd ma parti rodé déor. In. Avèk la mori dan la marmit. A, mon la mèt, oui. É la ? Donk, aswar, rougay la mori, gro piman. A ba, sirman. Ouais. In, mé koman sa fé avèk ou ? Parske ou manz pa la mori, ou ? Si, ma gouté lot foi, té bon. A bon, dakor. Malo, koman sa va, ou ? Bonjour, mon pote. Sa va ? Lé bien ? Sa va. Ou la fré, on diré, ou zordi, gèt sa. I fé fré, i fé fré, i fé fré. I fé fré ? É bin, Toto pa fré, li. Toto an t-shirt, gèt sa, lo kou lé déor. Toto la, sa po. In, Toto ? Ou lé bien, Toto ? Toto la, sa po. A ouais, sa po, bin la, sa po. Sa po, ouais, ouais. É la, Toto la komans lé brèd tout suit. In ? In ti frikasé brèd, Christelle ? Ou lé bien, in ti frikasé brèd, non ? Sak i va avèk. In ti frikasé brèd ? Ouais. In, a bin. Non, ou la fé in ti pé a la shinoiz. A, ou fé a la shinoiz alor ? É sa, sé brèd tonm pous. É zot i di non, karéman, koi. Poukoi ? Pran pa viann. Ou koné pa, moin ? Oui. In ? Lé an karèm alor ? Bon, lé an karèm alor, in ? Bon, voila, li prépar lo brèd in ti pé gro, gro, konmsa, li fé ali a la shinoiz. Alor, Patrick lé la, a koté. Patrick, koman sa va, ou ? Sa va. Sa va, sa va, in, i mank in pé. Li vien d'arivé. É ou sa fé lo boi, parske nou la bezoin in fé d'boi pou fé griy lo brinjèl, parske nou néna in rougay brinjèl la, se soir. In, é in rougay brinjèl, i fo griy ali si fé d'boi, in. Oui, oui. Sinon sa, lo gou pa bon, lé pa parèy. In, i fo néna lo ti koté la sann, lo griyé, lo mashin dedan, in. Oui, oui. La flam, in, dedan, in. Lé bon, lé bon, lé bon. Bin, tout moun lé aktif la, alor. Dèk i ariv, i pèrd pa lo tan la, Malo, tousa. A oui. Lé atak la. Bin, rougay la mori, rougay brinjèl é brèd a la shinoiz. Sé sa, Toto ? Bin ouais. Lé bon, lé parti alor. Nou lé 15 se soir. 14, 15 pèrsone o total, in. Bon. Sa i fé in pé dir, li, dèrièr la, lo soush dèrièr la. A ouais. In. Mé sa, sé in brèd néna kat semèn, sa. Tonm pous. Kat semèn. Tonm pous, ouais. Voila, kat semèn, ma parti kasé déor la. Bon, voila, nou néna di produi fré, in. Ou voi, néna, mon isi i gingn pa la longèr, brèd isi i gingn pa la longèr. A bon, mé sa va, in kou bann la, moin. Ouais. Richard lé la osi. Koman sa va, Richard ? Salut, Jean-Claude. Tu vas bien ? Ça va, ça va. D'accord, alors. On attend l'artiste qui va venir. Ouais, tout à l'heure, on a un petit groupe qui va venir. Entre-temps, nous, on va faire une petite émission de cuisine entre nous. Hein, parce que Abon est là aussi. Abon. É Abon, li, la, in, li plis lay. Li plis lay. Li plis lay, parske lay, li prétan, li tienbo lo diab. Lay i tienbo lo diab ? Lay i tienbo lo diab. In. É kom li fé fré, é ma mèt in pil. Ma mèt in pil. É, ouais. In, é i mank in pé batri, donk, parske kan i mank in pé batri la, in, i mèt in pil. Ouais, mèt in pil. Mèt in pil. Nou kat, ouais, sé li ki fé mal, ba. Eh, mèt in pil. É kolé tèlman la fri bèl. Kan ou mèt in pil, li fé ou la ri sa, la fé pil sa. Pil sa. A, pil sa kom Richard. Sé sa. Oté, li na lo répondan, li lé bon la. Non, mais lui, il aime bien le faire des mots un peu bizarres, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Bon, Richard, dès que tu arrives, tu commences un petit peu le vin, alors, hein. Ouais. Un petit vin tranquille pour commencer la soirée. Non, tranquille. Pour commencer, ouais. Nou, nou lé a lo, in. Ça tombe. Ah, ou, putain, les autres, non, les autres, ils boivent pas, les autres, à soir. Non, lui, non. Richard boit pas de vin, non. Richard boit pas de vin. Boit l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Amen. Bon, mi lès in kou d'lay, moin, alor. Anlèv tout mé bèt plito, pétèt. Avec l'ail, les gens deviennent en forme. A, lé bon. Bon, Christelle, ou pa se soir, rien du tout, non ? Non, moin, rien, moin. Rien, rien ? A, mi survèy. Ou survèy ? Ouais. Bon. Regard lé dé koté, la. Bon, lé bon. Christelle, ça va, toi ? Alé, bon, OK, alor, bon, mé la, sa prépar tout lé zépis, prépar tout lé brèd. Malo, ou lé o zoignon, ou lé o tomat osi, aswar, hein. Parske regard lé tomat, koman lé zoli, la, hein. Hein, lé gayar, lé tomat sou sèr, hein. Hein, an tou ka, dé tomat industriel, tout lé mèm grosèr. Hein, bin, sé konmsi moin, kan ma parti la pèsh dernièrman, ma trap dé poison tout mèm grosèr, parske ma tonm dan in trou tout mèm grosèr. Hein ? Mèm momon, mèm papa. Bin, voilà, voilà. Nora asé brèd, Toto ? Hein ? É bon, de tout fason, i rédui sa, i rédui bien, hein ? Bin, hein. Sa, i pé fé in gran kantité, hein ? Dé kou mèt dan marmit, tout i rant dan marmit. Voilà. Ou la trouv in ti mashine pou alim lo fé ? Bin. Vin morso kanf. Mé ke pas, néna ? Koné pa, ma gardé, ouais, dan si... Pa trouvé ? Non. Ah bon, si ou la pa trouvé, di amoin poin, hein. Bon, OK alor. Bin, di alor. Sé pa bezoin ke mi kour partou, mi sa rod zafèr. Oui, bin. Ti zafèr, mèrsi. Ah, bin, lé bon, alor, OK. Ben, pourquoi tu as un tablier, toi ? Je vais cuisiner. Tu vas cuisiner ? Hein ? Eh bin, é an plis, ou mèt la poz konmsa, toi. Ah bon, ah bon. Kisa lé né 14 juillet ? É kèl az ou nora ? 8 ans. 8 ans, 14 juillet. É bon, alor, OK, alor. Toto, sa sé zoignon vèr de la kour, sa, hein ? Lé pa tré zoli, hein ? Mé sé zoignon vèr kan mèm, hein ? É an plis, lé bio, hein ? Sa té in not koulèr, toi, in not koulèr ? Lé zoignon vèr. Apré, sé zoignon vèr. Parske lé vèr. Hein, néna in boug i apèl Freedom, sé pa kan la, la di konmsa, i fo pa trèt lé zouèr de football de machin, de noir, hein, parske sé rasis. É l'animatèr ki té la di, bin oui, poukoi ? Parske néna zouèr lé vèr, ouais, néna zouèr lé blé. Ouais, koz pa kouyon, mé kan mèm, moun lé noir, lé noir, moin, mé lé noir, mé lé noir, moin. Hein ? Hein, nou lé dé zom de koulèr alor ke lé noir. É poukoi lé bann sat lé blan la, i apèl pa zot dé zom de koulèr ? Non, la, sé pa du rasis, la. Ah, mé dan la Frans, sé swar. Akoz ? Mé la, mon ti kamarad Eliane, hein. Demin, son momon, li gard tèlman Kanal Austral. Koman i apèl ? Hélène. Hein. Li fèt son anivèrsèr, normalman. Ah bon ? É li la fé lo mésaz. É di ta momon, sé joyeux anniversaire. De la part Kanal Austral, bien sûr. É ke li rès toujour dan la vi. Dakor. É li an profit ankor. Lé bon. Alé. OK, OK, Eliane. Eliane, nou koné ali, nou ? Oui, va été bien kom. Sa ti lé parti manz avèk li, sa, épi in foi la ? Sa mèm. Ah, bin, lé bon, Eliane. Voilà. Ouais. Hein ? É agrikiltèr, non ? Ouais, eh oui. Li lé, va été bien kom. Voilà, voilà. La, i fé lo gro piman osi. Hein ? Sa komans pran, é gri lo brinzal alor. É la, ou gri ali dan la flam konmsa, hein. Hein ? Sé méyèr, hein. Parske i fo pa gri tro dan la brèz, i bèz ali dan la flam konmsa, parske de tout fason, i itiliz pa lo desi, i itiliz rienk sak lé dedan. Bah oui. Hein ? Voilà. In instan, sa i gri sa, non ? Mi koné pa koman ou fé pou ash sa fin. Amoin, mi gingn pa, moin. A shak foi mi ash sa konmsa, mon min i glis. Hein, oui, gard sa koman lé fin. Ah, é bin, di don. É bin, sé in ar, sa, hein. Ah, avèk labitid. Bonpé lantrènman, hein. Bonpé lantrènman. Avèk labitid. Avec l'habitude. Mais bon. Il y en a un qui a rien fait déjà, qui est fatigué. Hein ? Tu es fatigué alors que t'as rien fait. Fais attention le couteau, hein. C'est pas un jouet, hein. Mais bon. Eh, eh, pa tro lé gro kouto, hein. Lé bon. Ou gingn pa koz in pé fransé, ou koz kréol konmsa, ou ? Sa i koup tomat avèk ti kouto la. Ou koz kréol oubien ou koz fransé, ou ? Français. Ah bon ? Comment tu fais quand tu causes français ? Bonjour, vous allez bien ? Bon, alé, mi lès aou avèk out vous allez bien, moin. Demann tonton. Di tonton esplik aou. Non, lé bon, mi gingn koupé. Ou gingn koupé la ? Ah, mé bon, regard Toto osi, koman i gingn koup tomat. Wa ? Mé Malo, banna la voi lo métié, lé dé la. Lé dé la voi lo métié. Mé la, sa va, tout le monde va apprendre un peu. Apprendre un peu. On va mieux apprendre à cuisiner comme sera grand. Ah bon ? Hein, lé bon alor. Koup pa out min. Fais attention. Monsieur. Quoi ? Monsieur. Ah bon, kosa ou fé ? Transvid le ri. Transvid le ri dan le bak. Parske la fine sèr le sashé, i fo pa lès dedan pou lé midi. Ouais, ouais. Ben, nou, sak nou fé, nou ashèt le sashé 5 kilo, li lé moin shèr ke le sashé, li kout, lé dan le bak. Donk, du kou, apré, nou pran le sashé dan le bak, nou mèt dan le, nou pran le sashé, nou mèt dan le bak. Dan le résipian. Dan le résipian, voilà. Voilà. Hein, é nou néna ankor bonpé résipian konmsa. Ah oui, néna ankor laba. Parske banna i konsèrv zot résipian laba. Non, mé néna in sèl nou mèt dedan, parske laba lé ankor vièrz. Ah bon, si lé ankor vièrz, i mèt pa dedan. Non. Donk, sé bon, OK. Sa va, sé bon. Donk, ou lav le ri. Ah, ou sa mèt sa de ri tout de suit avan, ouais, omoin konmsa, ou lé trankil. Non, tout sa avèk. Omoin tout sa avèk, hein. Mé bon, pa konm lékip dernièrman la fé, hein. Diamant la Kuizine, mé sinon, Toto, pa konfians. Na pa konfians ? Pa konfians. Na pa konfians an moin, li la vi kan i mèt kotomili dan le ri. Non, non, mé dayèr. Ah, lé bon, lé bon, lé bon, alor. Lé bon, ah, Marisa. Ah, lé bon, Marisa, oui. Alor, tout le moun Kanal Austral, lé bon. Ah oui, voilà. Tout lé sorti. Lé bon, OK. Nou repèr pa lé bone zabitid, hein ? Hein ? Nou konsèrv lé bone zabitid. I koup an dé. Apré, i anlèv le ti grin o milié. La, zordi, ou désid pa anlèv ali, ou la, alor, hein ? É apré, i rekoup ali konmsa. Koman lé vré ? Hein ? Voilà. É apré, i form konmsa. Ah, konmsa. É la, apré, i koup. Voilà. Mé poukosa pèrd lé bone zabitid ? Na okine rézon ki pèrd lé bone zabitid, hein ? Oui. Ouais, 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 ou regard Patrick, hein, li la touzour été dan tout sak i gri, ki frit é tout sa. Regard, la, li lé ankor dan le griyé, hein ? Ben. Ah, li lé griyé, hein, Patrick ? Hein ? La, pankor kui a lintérièr, hein ? Parske li lé griyé de lékstérièr, mé pa a lintérièr ankor, hein ? É la, sé la brèz, sa griy ali astèr, la, hein ? Hein ? Tout la brèz, ou va mèt desou, la. Sa i fé miam, sa, la. Ouais, brinzèl, la. Brinzèl, la, oui. Sé bon, sa, hein ? Hein ? Sirtou kan ou mèt avèk sitron, mé Toto, sa fé, Toto i èm pa sitron, i préfèr vinèg. Ou koné koman li lé, hein ? Ah, ou sa pa di ali rien, sa, gramoun. Hein ? Ou di pa rien, gramoun. Hein ? Mé avèk sitron, moin, mi préfèr. Sitron i donn in ti gou. In ti gou, hein? Voilà, in ti gou bien asidulé. Hein? Non, li abitié fé gri brinzèl, li. Li abit koté dan lé Saint-André mèm, li, non? Patrick. Li abitié bril loto demoun, mé li gri brinzèl, li, kan i sèr loto, li. Kan sé in pé lé kui, koné. Patrick, la ou voi kosa, ah, bon, di, ou té. Ou antann li. Ou antann li, ou la? Ou travay fou si la brèf, fé kui isi, hein? Fo mèt in pé plis de fé ke sa, sé moin, pou li, hein? Ah, mé tout dési laba, la. Hein? Si li fé gri amoin, mi koné son morso préféré. Ah bon? Si Patrick la fé gri amoin, si li la gri, li koné son morso préféré. Son morso préféré, sé koi? Ah, ben, si mi sa, déza, ta pous tout sa koti. Ah, bon. Vo mié mi di pa. Vo mié di pa. Di pa. Di pa. Alor, gard pou moin, gard pou Patrick. Sé bon, sé bon. Alor, Richard, lété koman, se vin-la, zordi, ke ou la gout la? Ah, sété bon, hein. Lété bon? Sété bon vin, hein. Bon, le vin est à boire avec modération, bien entendu, mais en cuisinant comme ça, on peut de temps en temps patienter en cuisine avec un petit verre, hein, ça fait partie de la vie. Oui, voilà. Hein, ça fait partie de la vie. Mais faut pas exagérer. Non. Voilà, sinon, sa sra pa kontan. Sa la kom mintnan. Hein? Ah ouais, goutèr de vin, ou? In goutèr? Mé koman i di, bann demoun i gout de vin, la? Hein? Koman i apèl sa? Mé kèlkin ki aprési. Non, mé sé in non, in non. Ah, nez. Celui qui goûte le vin. Hein? Non, il a une bouche. Non, non, parce que le nez. Celui qui goûte, après, ouais, ouais, ouais. Hein? Un œnologue. Hein? Œnologue. Œnologue? Ouais, œnologue. Ben, ou lé in pé konm moin, ou, non? Non, moin, mi koné pa rien, moin. Ah, moin, kan moin, lé bon, mon boush lé bon, kan li voi lé pa bon, mon boush, mi di lé pa bon. Non, mé ou koné in pé an vin, ou? Ah, pa bonpé. Zis i fo pou parl in pé de vin avèk kèlkin, sé tou. An zénéral, non. Hein, mé apré, néna dé spésialis de sa, hein. Voilà. É Baron d'Arignac, in vin, koi, sa, toultan, avan, lontan, té di Baron d'Arignac, apré, ça vient d'Espagne. Le moun té di Baron d'Arignac, kout momon. Hein. Apré sa, dan bann kabann, i fé téat, kas lé kui, la. Hein. É Baron d'Arignac, lé in mové vin, koi. Sa va, lé pa, si ou lé si in il dézèr, na rienk sa mèm, ou va boir. Oui, oui. Sa parèy, bann trin Pompeia, sa, i di Pompeia osi, demoun i mèt Pompeia, bann lésans, kat azot, hein. Sa, sé lésans Bondié, sa, té, koz pa la-dsi. Li parèy. Ah, li, é, té, koz lésans Pompeia, pa koz la-dsi. Sé lésans Bondié, sa. Oui, ben, Bondié pa fim èk sa, té. Koz sé, Bondié. Mé bien sir. Kèl Bondié? Bondié Malbar. Ah, mé ti koné pa, mé ti koné pa. Bon, sé parèy, pa, ben, sa. Bastos, kan demoun té fim Bastos, lontan, ben la, té nou kat bann la. Té, ou fim Bastos, koi. Ben, apré, kan i mèt, ben, pa, non, apré, mé sa, i fo na ankor Bastos a Madagascar, hein? Bastos, néna Madagascar. Néna, hein? Bastos, Gitane, é Madagascar, i fim, Mantona. Koné kosa i fim kan apré, la pi Bastos? Ben la, i fim fèy, koman? Koub, fèy sonz. Bin, non, fé sa, apré i fim. Ah bon? Oui. Ouais. Mé laba, il y a de dévlopé, sérieux, non? Oui, oui, oui. Bin, ou kroi zistoir la, oui, bin, i fé, parske néna in pé i fim la mokèt, mé li lé pa ankor, non, mokèt i fim pa laba, parske, bin, la mokèt i mèt dan le salon. Ah bon? Tandi ke, bin, i fim fèy sonz. Fèy sonz. Fèy maniok. Oh, té, fèy sonz. Ouais, koman i di sa, la shanson? Oh, OK, fèy sonz, la rozé pran pa dési, la. Fèy sonz, la rozé pran pa dési. Alon fim fèy sonz, té, la rozé pran pa dési. Ah bon? Alon fim fèy sonz. Alor, konm néna lé fèy sonz. Ah, pétèt lé moin andomazab pou la santé ke sèt i fé. Non, moin, sé in, eh, lé gars, zot i gard, moin, mi antann di sa, tout sa, sa, vréman, parske tout sa, lé bouton si zot. La gratèl, sa, bout si zot. Mé bon. Bon, OK, Richard, ça va, on s'ennuie pas avec Média. Ah, on s'ennuie jamais avec, ah bon, hein. On s'ennuie jamais. Ah bon. Ah bon. Alor, bon. Ah bon. Hey, sa fé in ti pé zariko, in ti pé de grin. In ti pé de grin. In ti pé de grin, Patrick, hein. Zonion, lay, le tin, in ti pé de sèl dedan osi. Pa de zinzanm, hein ? Non. Non, non, hein. É ansuit le grin. Hein ? Poiv. La, in pé de poiv osi. In pé de poiv, hein, voilà. Hein, é la, le sekré la, hein. Demoun i pé di sak zot i vé, hein. Ah, poin de sekré, la. Non, mé le sekré la, i fo mèt in pé d'luil. I fo mèt in ti pé d'luil. Regard la, la lé bien, lé zépis, ou san ali la, hein. Ou san ali dedan la, hein. De l'huile. Koman ou voi, ouais, de l'huile, hein. Mé bonpé d'moun i di non, pa tro d'luil, machin, mé ou soi kui in kréol, mèt in pé d'luil la. Sa lé brilé, sa. Hein ? Sa lé brilé. Lé brilé, lé brilé, lé pa bon ditou. Gèt la, ou néna la sos. Hein ? É apré, ou pé shoizi out luil. Hein ? Tant qu'à faire, pran in troi zuil. Pran in troi zuil, la, apré, li mèt safran, apré, mèt pa. Anou, mèt pa, non. Anou, mèt pa safran, mé ou pé mèt in ti pé. Moin, mi mèt défoi mèm in ti pé tomat dedan. É ou koné, rousir le grin, la. Shakinn i fé konm li vé. Hein ? Du moman ke lé bon. Hein ? Sa pa rod de gout ke sa, Malo. Hein ? Ah, ou konm la, la. Fine arivé èkspèr dedan, hein ? Ah, ah. Ou tès. Ou tès tout, hein ? Mé koman, kèl zafèr. Mé koman devenir chofèr ? Chofèr ? Ti manèv. Ti manèv avan, mintnan, devien chofèr. Paré dan le bis, la, avan, hein. É voilà, zordi, nou lé avèk Royal Bourbon, hein. Voilà. De tout fason, la, pou le shoi isi, hein, sé soi Royal Bourbon, ouais, soi sinon Soleil Réunion. Voilà. Ma pa vi d'ot grin, ma pa vi d'ot grin isi, non ? Apré tout, nou pé pran le shoi, non, hein ? Oui. Néna in duopol. Non, non, pa in monopol, hein, in monopol. Kan lé a dé, hein, duopol. Voilà. É donk, banna lé trankil, hein. Mé bon, Royal Bourbon, lé in ti pé pli devan parske an tèrm de kantité, pétèt. Mé lé dé lé osi bon. É konm la, i fé pi kui le grin. Ou koné poukoi ? Le gaz i kout tro shèr. Ah. Anfin, koiké le gaz lété a 15 euro touzour, hein. Hein ? Mé di mèrsi, madame la présidente. Ah, mé ou koné pa ? Oubien l'ansien prézidan. Ti pé mèm. Le gaz a 15 euro. Oui, oui, oui. É sa, sé akoz de la Réjion. Ah bon ? Ki la bloké le pri du gaz a 15 euro pou le bonèr dé Rényoné. Atann, gard Toto koman i zir amoin laba la. Kan i komans koz konmsa la, la. Bon, mé i fodré blok in ti pé plis ot shoz, hein. La mori la fé bouyi la, hein. Voilà, hein. In sèl foi. Parske la lav in ti pé a lo avan, hein. Ma lav in ti pé avan. Donk, di kou, la anlèv son sèl. Parske sa, sé pi la mori konm lavé lontan la, la, sa, hein. Non, mé par égzanp, la mori, kan ou ashèt la mori antié, lé pa parèy, lé tro salé, donk ou oblizé lavé, fé bouyi in lo, pou fé bouyi in ot ti lo. Ouais, ouais. Hein ? Bien désèl ali. Mé bann mièt la, sa, voilà, sé in mori déza in pé miété, voilà, an gro, konmsa. Ah, bien, lo, sé in lo asé, hein ? Mé apré, fo bien lavé. É le gou lé diféran. Apré, i dépan. Amoin la, hein, mi préfèr sèl-la parske la moin zarèt. Bin ouais. Lot la, pli zarèt, hein. Non, mé ou lé pa pèrdan. Ou lé pa pèrdan, hein. Parske lot mori, li lé tro pran, ou zèt la moitié. Ouais. Mé, hein, ke la mori, konm la, ousa i trouv ? A par in ti boutik shinoi, la boutik, dan in gran sirfas, i trouv ankor la mori ? Oui, dan la mori. Normal. Ouais. Hein. Mé sèlman ou pèrdan, parske kan ou nétoiy, ou tir tout le bann zafèr la. Ouais, i fo trié, i fo nétoiyé, i fo anlèv zarèt. Bin, tandi ke la, la, lé pli fasil. Ah, lé pli fasil. Hein ? Ouais. É la, le sekré, sé koi ? Sé bien fé kui, ta di ? Bin, ou la mèt tro, sa. Ah, dakor. Ouais. Sé pa grav. Ramèn in ti pé barkèt. Hein ? Pou le soir, pou boir in kaz la, Toto. Kontan gard télé, la. Ah, OK, la mori i pas bien avèk in ti brèd. In ti pé brèd avèk in ti pé de ri sho le soir, la, hein ? Ouais. Hein ? Voilà. Bin. Amoin, la mori la, hein, moin osi, konm i fé in ti pé tro, moin, in plis, apré, mi mèt an barkèt, moin, konmsa, mi rézèrv ali apré. Ah bon ? Hein, ou koné kosa mi fé, moin, mi rézèrv in pé la, sé dèrnié tan la, hein, sé lanti. Ma la pran lanti, lanti normal, apré, ma fé lanti boukané. Fé in gro marmit. É apré, ou mèt an barkèt. É apré, ou néna. É apré, ou néna. Ou la bézoin manzé. An semèn la, la, sa, le soir, ou ariv, ou lé fatigé, la, la, konmsa, sa annuiy aou ankor. Bin, ti fé, omoin, konmsa, i gingn fé frit lo, fé boi. Le brèd lé la, in. Sa fé lo fé boi, ou la fé gaz. Kèl ? Le fé frit lo mori. Mé la mori ? Fé a gaz, non ? Sa i alé pli vit. Oué, mé nou na le tan, in. Nou na le tan, la. Nou na le tan. Nou lé pa présé, nou, la. In ? Mé bon. Brèd tanpous. Brèd tanpous. I gingn avan se zour, in. Oué, in. Mé Malo, ou lé ankor tomat dopi talèr, in ? Non, la va pasé. La pasé ? Oué. In. A oué, parske néna bonpé la mori. Oué. Oué, non, non, ma la dékonzèl omoin, ma pri omoin sis barkèt, non, uit barkèt la mori. Dakor. Sé bonpé. Mé nou di nou la 15. É si tout le moun na bon apéti aswar, koman i fé ? Apré, si la rèsté, bin, bon, parske apré, se midi, sa va. Ma pa manz gran shoz. É se midi, ma manz shé Jules, le restaurant de Saint-André. Le restoran, sa, toultan. Dakor. Oué. É ma manz in ti, ou koné bann poison, bann la, Salazie la-o, sa la pèsh la, la. É truit. Truit. A non. Truit, truit, truit. Une truite avec une sauce à base de cresson. A, i fo zot sava laba shé Jules pou alé gout sa, in. Dakor. A, lé mèrvéyé, lé gayar. A bon. Li lé in ti pé shèr parske li kout 26 euro le pla, mé i vo le kou parske na du travay dèrièr, in. Fo travay se poison la, in. Oui, oui, ma la pran sa se midi. Lé bon, é kan ou vé manz pa tro lour, pa lézé, parske laba, nou la bien manzé, la, in ti truc. Saint-André, kèl koté sa ? A koté Trésor Public Saint-André. Dakor. Voilà, in, dan le ron-poin. In, ou trouv in plas pou gar aou. Amoin, mi gar amoin dovan Trésor Public, moin, si ou di pa zot. Parske sinon, talèr, domin, va ni tram mon loto laba, la. A. In, oué. Apré, kan i ariv 2 zèr, la, avan 2 zèr, ma fine kouri, moin. Parske i roul 2 zèr. In ? Sa va. Oué, sé Jules, Saint-André. Le restoran, sé Jules, Saint-André. Dakor, dakor. In, i manz bien laba, in. Pi apré, banna na de bon vin. Apré, ou pé akèy du moun. Ou pé invit dé zan osi laba. OK. Non, mé le repa lé trè, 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 trè bon, in. Fé in ti piblisité pou Jules, alor. Voilà, voilà, voilà. Mé sé mon restoran, sa, tou lé semèn, i fo manz inn ou dé foi laba. Dakor. Par semèn, in. É Toto la fine komansé avèk son, é ou la fine koup ali an dé, ou la, alor, Toto ? É la, avèk in kuiyèr, ou anlèv ali dedan konmsa, trankilman. In, la po, ou mèt pa parske la po lé karbonizé. In. É tanzantan, si in ti pé de noir la tonm dedan, lé pa grav, in. Lé pa pou tir, in. Lé pa pou tir, non, in. É ankor, li donn le gou tout, li, in. Si in ti pé de noir i tonm dedan, in. É la, ou mèt ladan. É ou anlèv le ti morso de noir, voilà. Bon, in ? Toto. Oué. Alor, sa komans fé frit le mori, alor, in ? La, lès le marmit trè sho, apré ou la arèt dedan. In ti linstan, bin, sé bon. In ? É pandan se tan, Toto, li kontinié a anlèv le brinzèl dan sa po. In ? Kan ou anlèv le grin, ou di dégréné, in ? In ? É kan ou anlèv le fèy, ou di défèyé. Mé la, koman ou di, ou la ? La ? Mé ou anlèv le dedan. Ou anlèv le dedan. Parske ma bézoin. É apré la, sa sé pa brinzèl, sa sé obèrzine. A, sa sé obèrzine, sa, ou di, alor. Parske le brinzèl lé ron. A, brinzèl lé ron, obèrzine lé long, konmsa, alor. Voilà. É bin, di donk, Toto, a shak foi kan li néna in afèr, li invant osi, pétèt, kisa i koné. Li na in ti sourir, Toto, li an di long, in. Oué, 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 lé in pé la bié la, mé sa va. Voilà. In ? Bon, mi lès aou fini ali, alor, Toto, in ? I pèrd pa le dèrnié ti morso, nou néna ankor in ti pé konmsa. Lé bien kui, in ? In ? Patrick la bien kui ali ? Oui. Patrick la bien kui ali. Patrick, mèrsi bien, la, di konmsa, la bien fé kui ali, in ? Non, non, pankor bien ? Li resanm ali. Té, é, akoz ou lé avèk Patrick dopi talèr, in ? Non, non, a, moin, rann si Patrick, a, osi rann si Patrick. A, Patrick Filali. In ? Patrick Filali. A bon ? Patrick Filali. A oui. É la, sa kraz ali bien konmsa, la, in ? Bon. Mi revien in instan ankor, la fini le rès. Sèt la. Bon. La, i fé frit ali, la, in ? Oui. Mé li rann in pé de lo, li, in ? Ti pé mèm. Li lé pa parèy le vré ke de mori, konm ou trouv dan la boutik shinoi lontan, la, in ? Anfin, konm i trouv ankor la boutik konm la osi, in. In, li rann in ti pé plis de lo. Mé i fo atann ali, in. É avèk in bon fé, in. La ou na in fé de boi desou, konmsa, la, forséman, in, lésans sra bon, in. Oui, bin. Oué, oué. É, tout sa, la mori la, la, rès avèk sa mèm, Toto ? I rann pa rien ditou, sa, sa fé la. Ou di amoin konmsa, na tro. La fine volé. La fine volé ? Néna la volé. Néna la volé. É, a oué, in ti pé par isi, in ti pé sanpiman, biensir. In ? Hop, sé bon. É, ou la vi la kantité la mori lavé avan ? Oui, bin. In ? É la, kan fine nétoiyé, fine mashin, tout, gard sak néna. Oué, oué. Ankor tomat. Fini, fini. Dernié, dernié alor. Bin. Ah la, la lé bon, sété, in. Sa, nou komans par la, avèk sa. Omoin konmsa, ou lé sir de la fin. Mé bon, la, tout zépis lé bon la, in. Ouais. Mé bon, la, fini la, in. Alor, la, mintnan, la mori la fine bien frit konmsa, ou mèt zoignon, in. Ouais. Zoignon, in. É mé apré, mèt zoignon, lay dedan, apré mèt gro zoignon osi dedan, in. Non. Alman, li mèt koman li vé, li fé koman li vé. Ah, li fé koman li vé. Ah, li lé lib, parske... Li lé lib. Ah, moin, mi fé konmsa. Ou fé konmsa. Koman sa va, Krishna ? Sa va bien. Ou lé bien ? I fé fré. I fé fré. Lé rar, ou, sé dernié tan, mé bon, bin, sé touzour plézir kan mèm. Parèy la. Koi, na pa mi vien kan le moman lé bon, in, kan le moman lé bon, bien sir, bien sir. Ti rougay la mori, ouais. Néna in ti rougay la mori sé soir. Bon, ankor, nou fé in émision otour de la rougay la mori. Ouais, é bin, sa lé bon sa. Ah. Épi, sak la vien dalé, in. Dalé, ouais, ouais, ouais. Ou la vi dan la pat, la fine arivé. Ou la vi dan la min. Mèm le viann osi la fine arivé. Ou la vi dan la min, tout sa, in. Néna in ti bol. Piman. In ? Gard sa, gard sa koman sa lé bien, gard sa. In ti, sé ou ki prépar sa ? In ? Bin, ouais, ouais, ouais. Moin, mi di la, sa pèse pa, in. Koman sa i fé ? Sa di piman, in, gard, ékout bien. Ékout. Piman. Sa i lé piman oubien lay avèk... Ah, i mèt pa lay dedan la. Ali, piman. Ah, zoignon. Dakor, mé ma di, ah bon, plis in paké lay la. Ah, pou le grin, épi... Rogard, ah bon, kan i sont antrin di manzé, i rant, pas dan le vant. Sort pa lé... Ou la vi sa ou alor ? Ou la vi son morso ? Ah bon. Ah bon, ah bon. Atann, fo pa mèt atèr. Sa sé rienk piman sa, in, Toto, in ? Mèt in ti kou dan marmit osi. Rienk piman dedan la, in ? Ouais, mé mèt pa tout. Mèt pa tout. Mèt pa tout, kèl kantité lé la ? Non, mé piman pa for sa. Piman pa for alor. Sé in piman livèr. Ouais. In, sé pou sa li lé pa for konmsa alor, in ? Ah oui, fo mèt tout. Voilà, sé in ti pé apré pou le brinzèl. Pou le brinzèl apré. Ok. Donk la, na rienk zoignon, piman. É apré, tomat. Ouais. Ah, li fé vré, vré rougay la. In ti pé safran osi, in ti pé safran osi, in ti pé safran osi, ouais, ouais. In ? Koman i apèl sa ou ? Safran, mé... Sa sé alé di. In ti pé safran dedan. Rienk pou kolor ali, in ti pé, in, Malo ? Zis in ti pé safran pou kolor ali, in ? Ou koné tcha-tcha-tcha ? Kisa i shant sa ? Ah bon ? Shant tcha-tcha-tcha. Tcha-tcha-tcha ? Bin. Ouais, ouais. Gard sur YouTube. An éspanyol, an éspanyol, sa ? Mi koné pa si sé sa, mé i shant sa isi, ziska Kanal Austral. Zoignon, piman, safran, é apré tomat, é zoignon vèr apré, avèk gro piman. É kan mèm. Ouais. Mé akoz lé pa konpliké konmsa, fé in... Non, pa ke sa ariv, di rougay. Ma di in rougay la mori. Ouais. Ouais. Mé èske dan rougay la mori, mèt safran ? Ah ouais ? Bin, parske na in pé, défoi, le rougay la mori lé rouz, é na in pé, défoi, lé in pé zone rouz. Oui, in ? Rougay, sé sa. Tomat, mé apré, isi, alé, in, anvoy tomat mintnan. Li mèt in ti pé sa. É na in bon pé tomat, in ? Ou la koup tomat, ou la, in ? Dopi talèr, moin, li di ki koup tomat dopi talèr la. In ? In ? Té mank ankor troi. Bin, la parti fé razout aou troi ankor. Toto, koman ou té koné té mank troi tomat andan la ? Sa sé le kouyon. Li fé le kouyon ? Voilà. Voilà. Tout sa, sé le brinzèl. Obèrzine. Obèrzine. Sèt-la, ou la pa koupé parske li lété in pé, koman, in pé dir. Ouais, mové kalité. Mové kalité, sa, alor. In ? Ou pé rékipèr in ti pé solman dési. Ouais. In ? In ti pé. In ? É ou mèt zoignon vèr dan le rougay brinzèl ? Non. Koton mili. Koton mili, on va la rigueur. In, mé na koton mili, in ? Ouais, néna. Néna, in ? Sé zoli, koton mili dedan. Mi èm bien, moin, koton mili in pé dedan. Ouais, ouais. Ou mèt in ti pé ? Ouais. Mé bon, alor. In ? Mèm si in ti pé dir, apré kan ou ékraz, li, apré, li lé bon, li, in ? Ouais. Ah, bin voilà. In ? Pou le rougay brinzèl, i fo koup lé zoignon pli pti, alor. In ? An fèt, tout le mond, in, koup konmsa, bon. Ah, i fo koup konmsa. Voilà. É apré, ou koup ankor lot koté, konmsa, i tourn ali a 90 dégré, épi ou koup ali. Voilà. In ti pé an julienne. Julienne. In ? Pa an siflan. An siflan ? Ah, mi koné pa sa, an siflan. Non, néna in ti la montagn, mi sava an siflan, moin. Hein, ou koné ou, sé la montagn, koman i sava an siflan ? Non, non, an fèt, kan... Gard, ékout sa la. Dan la menuiserie, là. Sé bon. Ben. Sé bon. Sa, sé in san piman, sa, hein. An fèt, dan la menuiserie, là, kan ou té koup lo boi an siflan, té an bié. An bié. Ben. Voilà. É ou, si ou lé aprann in ti pé manèv, ou koné pa, kan ou siflan, ou kalkil, ou sif. Ouais, ouais. Et Joe Dassin a dit, elle m'a dit d'aller siffler là-haut sur la colline, ouais, de m'attendre avec un bouquet d'églantines. Quand je suis arrivé là-haut, j'ai sifflé tant que j'ai pu. Et elle n'est pas venue. Pa vni. Ah, pa vni, le Toto. Églantine la pa vni, non. Églantine pa vni, une merde. Parce qu'elle est... Et Joe Dassin est parti en Amérique après. Ah bon. Ah bon, osi, mi konpran koman, ah bon, moin. Alors, il avance un petit peu, hein. Oui, ça va, il y a... Hein, il cuit, hein. Alors, hein. Pas trop besoin de cuire parce que tu frites un peu. Hein, mais là, ça, il réduit, là, hein. Oui, oui. Voilà. Là, ça, c'est le rougail bringelle dans lequel on a rajouté un petit peu de l'huile. Ouais. Hein, il y a de l'huile là, un petit peu de vinaigre dedans. Hein. Ouais. Le piment, bien sûr, qui était là. Maintenant, la pil dedan. Donc, je vais déjà aller là. Un petit peu d'oignon que Malo l'a coupé en julienne ou en sifflet, ça dépend. Et là, il rajoute plus rien dedans. Sa, koton mili. Un peu koton mili dedans. Voilà, un petit peu koton mili dedans alors, hein. Donc ce soir, c'est un petit rougail bringelle au koton mili. Hein ? Voilà, ma alé gout, moin. Pa for. Il manque un petit peu de sel. Voilà. C'est bon, ya. Ah, voilà. Ça, c'est un rougail bringelle, ça. Sa lé bon, sa, rougay brinjèl, la. Ah oui, manz tel ke sé, le gra. Ah, moin, mi manz avèk de pin. Avèk de pin, mi manz sa. Voilà. C'est bon ? C'est comme assez acidulé. C'est bon ? Et voilà. Ça, c'est un petit peu koton mili, ça, hein ? Koton mili qui est là. C'est conservé jusqu'à vendredi, ça, koton mili, hein ? Na mèt ali bien o fré, alor. Et là, un petit peu dedans, comme ça. Et après, nous, on a un petit rougail bringelle au koton mili. Félix, va nou bat karé. Bat karé, sa. Bah oui. Fé in pé fré, mé fé in pé fré. Bat karé isi, sof lo kor. Sof lo kor isi. Dovan lo fé. Dovan lo fé, bien sûr, ke nou sa sof lo kor la. Ouais. Hein ? Kom in sheminé, li. Bon, in ti rougay la mori aswar. In ti rougay la mori. Ben, gro piman, pankor rajout dedan, hein. Voilà. Apré, in ti rougay brinjèl osi, mé vréman, vréman fé avèk koton mili dedan. Ah oui. Ouais, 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 ouais. Hein ? Épi apré, ben, la fé, bon, la fé lé grin, la fé in ti trik a koté, konmsa. Oui, oui, oui. Hein, mé se soir, sé in bon rougay la mori. Le pla prinsipal, sé le ri. Prinsipal, sé le ri, le grin, la mori avèk in ti brinjèl. Ah, bon, hein ? Sa i pé pa domandé myé ke sa. Ben, hein ? Ben. É bon, alor. É bon, alon bat karé, alor. Alon bat karé, na gard in pé talèr. Alon bat karé, ousa ? Atèr la ? Alon bat karé, atèr la. Atèr la, alor. Lé bon. Ben voilà, tout est prêt. On attend les invités. En tout cas, ceux qui viennent. Ah, sé bon, la osi, sé bon. Té rougay la mori. É néna ti brèd dedan avèk zariko rouz. Ouais. Té, sa, apré, sé, sa, in mani, la. Ouais. Ah, é kosa ou di, manzé, sé la baz. Manzé, sé la baz. Kanal Austral lé mazistral é mon vant isi lé zénéral. Bon, bon, é nou sava, alor, nou sa manzé, hein ? Nou sava, hein ? Nou pran le tan. Hein ? Nou bouskil pa, lé zami. Nou bouskil pa. Non. Kom di mon kamarad, lé mazistral, vréman, an fèt. Hein. Lé koulèr, déza, lé atiran. Lé koulèr atiran. É, ah, voilà. Mon boush i fé rienk dolo, la. Oui, bon. Ah, ouais. Ok, alor. Bon. Ok, bon, nou lès sa sèrv azot. Hein ? Sa, sé rougay la mori. Lé bien, rougay la mori. Ah, oui. Sa, sé pa koman lé zoli konmsa, la, doro. Ah, oui. Hein ? Sa manzé La Rényon, sa ? Sa manzé La Rényon. Ah, oui. Hein ? Lé bon, alor, ok. Non, non, inkièt pa sa. Lé bon, ok. Sa va, la ? Laba, la fini ? Hein ? Lé bon, nou pé alé. Nou pé alé, ouais. Bèl émisyon de kuizine se soir, hein ? Tout, in ti rougay la mori. Oui, nou lé an karèm. An karèm ? Dopi kan nou lé an karèm ? Mé karèm koi, mi koné pa. Oh, pa tro mal. Ba, ou pé èt an karèm, non ? Mé lé mal baré, ma fé dézòd. Oui, mal baré. Bon. Bon, nou retrouv la semèn proshèn. Ben, nou retrouv la semèn proshèn, konm shak semèn, sur Kanal Austral. Alé, à bientôt.